Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà tiqtut 43 kèní 51 høq rølv́m íe. Yesuí koqcv́n nv̀mlat goò we dv́ng, mèpvng ni taq Yesu nø Galili móng svng búnglv́m dv́nshì bǿì. Wekvt Pilip svng angí lá lún bǿà nø, ang svng ngà mèpvng èzv̀n ra, a lòe. Pilip nø Anderu nvng Piter vl mvrìng Betsaida kèní íe. Pilipmí Nataniel svng lá lún bǿà nø, ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàsvtutshúrìí gø tvnuò nø vrū yà ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà, a lòe. Wekvt Natanielí ang svng Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bunglung ni ma, a lòe. Pilipmí yv̀ngv́m shòlè, a lòe. Nataniel ang yv́ng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnuò nø, ku dvgoqnøt mvzvng we Israel vjø̀ng diq pè wae. Natanielí ang svng, nàí kayv́ng kèní ngà èshá ngà ma, a lòe. Yesuí vtà ngò nø, Pilipmí nà svng shini mègo dvgvp nv̀mgwè tø̀nglv̀mpvng ø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà, a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø, Rabbi á, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe, a lòe. Yesuí ang svng, nv̀mgwè tø̀nglv̀mpvng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv́ngkà rvtnø, nà èkv́m mèó, yamvdv̀m ø té ringpv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe, a lòe. Vrá Yesuí ngàí kàdø̀ng tiqkà v̄la nìni, muqlàng vtánv̄m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøp mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge, a lòe. Shvngbeí gvray mòngsvròng leq lúnnøng.